Kuai tse tsi kai tse ya le ji, a ti ji no ko ko kua ni nga kua tsia. Sui le ya to cha i ji nte na nda so. Na no nga ti no na shin na na. Ko kua kuai tse tsi kai tse ya le ji, a ti ji no ko ko kua ni nga kua tsia. Sui le ya to cha i ji nte na nda so. Ya su na ti le sa ke si ke e mi lio mi no sa tsa ki. No ko mi ko nya ha sien to ko ha ka ko ha nga i kua. Ya su na ti le sa ke si ke e mi lio mi no sa tsa ki. No ko mi ko nya ha sien to ko ha ka ko ha nga i kua. Tsa ka ji ko na shin na nda nga kui ni chwe. Ko bi so nga ho, tsa ngo sui cha se ke ya le ya to cha na nya, ki to ra le nya ni shi ki. Tsa ka ji ko na shin na nda nga kui ni chwe. Ko bi so nga ho, tsa ngo sui cha se ke ya le ya to cha na nya, ki to ra le nya ni shi ki. Nda ji ti tsa kua ka ta ma ki tso so na nga ke ki cho ngo wa ki shi. Nda ji ti tsa kua ka ta ma ki tso so na nga ke ki cho ngo wa ki shi. Tsa ka ne sa le sa shi ki ne cho ta chi nga so kua. Ya ru ya ti to le si nga kui ni chwe. Tsa ka ne sa le sa shi ki ne cho ta chi nga so kua. Ya ru ya ti to le si nga kui ni chwe. Nga ke so na fa ai to skua in ya ba sa na nda so. Nga kua tsia ko sui le ya to cha ni sa cha nga sa. Nga ke so na fa ai to skua in ya ba sa na nda so. Nga kua tsia ko sui le ya to cha ni sa cha nga sa. Nga to na shin na nda so na ke se ko ta le o kua tso mi. Shi kua che nga kui ni chwe. Nga to na shin na nda so na ke se ko ta le o kua tso mi. Shi kua che nga kui ni chwe. Kue so na kua ki tso ngo nte cho ta chi nga. Ta nge cho na mi shi ka ta nrua si chi ko tai. E tso mi the na nya. Kue so na kua ki tso ngo nte cho ta chi nga. Ta nge cho na mi shi ka ta nrua si chi ko tai. E tso mi the na nya. Ki na ngo nte cho ta chi nga. Sa nda i ni ya nda ke. Sa nda ya so na ki cha. He na mi ga ke so tsai i de na so ga tsai cha cha nga sa. Kue so na ki cho ko e tso mi the le nte cho ta chi nga so kua. Kue so na ki cho ko e tso mi the le nte cho ta chi nga so kua. Kue so na tsa ka te na nda kua chi ko na mi ke se chi ko tai he tso mi the so kua. Kue so na tsa ka te na nda kua chi ko na mi ke se chi ko tai. He tso mi the so kua. Kua so na ti kua ya nte ya chi le nte cho ta chi nga. Ke si ka bi so na ke ta to cha. Ke si ka bi so na nti nio. Na ska so na ki sai nga tsa he ko. He tso mi the le nya. Kua so na ti kua ya nte ya chi le nte cho ta chi nga. Kabixona kenda tuchan, kesi kabixona ndiño, naska xona kis'e nga tsukeko, je tsumi tele jña. Te chota kiwa xona kiskeya xi, ja ai si kane nga kui ni chai. Te chota kiwa xona kiskeya xi, ja ai si kane nga kui ni chai. Kixona nde chota chinga. Sanda ya ni ya iña. Iskuero cho chale nga kikha. Chale chota shi kisi khane. Kixona nde chota chinga. Sanda ya ni ya iña. Iskuero cho chale nga kikha. Chale chota. Rikisi khane. Nga khe xona fa'ai, ndale ke cha fife, i gente nanda xo. Nga ton dia zo ko ki tsa ke mani ni tra cha nga sa. Nga khe xona fa'ai, ndale ke cha fife, i gente nanda xo. Ka ton ya zo ko ki tsa ke mani ni sa sha nga sa. Ki se na na sui na ska na kwa nga kui ni chai. Sui nyo ki si si to. Te cha te fa ne ni nga ki si sui ko ke ya to cha le nya. Ki se na na sui na ska na kwa nga kui ni chai. Sui nyo ke shi tsi to, te cha te fa ne ne te yo ne nga ke se sua ko, e ya to cha le nya. Shi ke shona ngo ko no nga he wa ki ma. Ke shona shi ne ke los yo bra bo tsa ki. Ai ko shona ngo se ne ni na na nya. Shi kui to ke ya le sui nga kui ni chai. Shi ke shona ngo ko no nga he wa ki ma. Ke shona shi de ke lo so bra bo tsa ki. Ha ai ko shona ngo se de ni na na nya. Shi kui to ke ya le sui nga kui ni chai. Ki tue ya shona se de ni na na nya. Ki se na na ngo le pa chi ko nga kha ai nga kui ni chai. Ki tue ya na se le ni na na nya. Ki se na na ngo le pa chi ko nga kha ai nga kui ni chai. To ko kui ni shi shi bi to ke ya san dan ai. Ka kwa ngo kwa ko sa. Sui le ya to cha na nya. Le me ri ke cha ngi ke ko ve che le ni ke to ta chin ga sho pa. To ko pi ni to ke ya san dan le ga kwa ngo kwa ko sa. Sui le ya to cha na nya. Te me ri ki cha ki pa wai che le ke cho ta chin ga sho pa. Nai na ri ka ta se chi ko tai nya le ke cho ta chin ga sho pa. Nya ne ga to dai ga i sui sui ke ga i se ke tse kwanda ke se ke na. Ki gente na da sho. Nai na ri ka ta si chi ko tai ke de ke cho ta chin ga sho pa. Nya ni ga tio tai ga i sui sui ke ga i se ke tse kwanda ke se ke na. Ki gente na da sho. Fuertes aplausos, fuertes aplausos para estos participantes. Josín tibakoná je kjuabitsjen, je xemiyoná, josín tsaketsia je s'i je. Ndani nga chinongiya ngayije kua nga kata'ya. Je s'i xi tiseyani je. Xi s'ile Candelaria inle nda'e. S'ile tochan ngasa'a. Josín tsaketsia. Yani xi tsaketsia. Jo kuani nga tsaketsia. Nga ñu sa naskama ngasa'a. Kis'e xi yachin titjon ki'in, xi Castilla, xi reina kitsole je chachinga. Kuati tijna, yani xi xa tjinle kui ni xai. Josín ni kuani, tunga nda ngayije je kjuabitsjen xi kuasin fikona je chamiyona, ndani nga sikjintasa, kuasin yinasa, je kjuabitsjen je. Mientras damos un espacio, de lo que se trató este canto es de cómo se celebra la fiesta de la Candelaria. Pero también para explicarles un poco, no era la fiesta de la Candelaria. Dio inicio como la Feria del Café. Chilchotla, municipio mazateco, el municipio que producía, sí, que cosechaba muchísimo café. Y por esa razón es que don Emilio Mendoza, siendo presidente municipal, fue con los viejos de hace muchísimo tiempo, don el secretario Domingo García, don Gonzalo Avendaño, Lucio Avendaño y otros muchos viejos de aquel entonces, el padre de nosotros, don Eulogio Prado, que fue el primer mayordomo de, pues, el primer comité, juntamente con el finado Alfonso García, que también en paz descanse. Ellos fueron los que dieron inicio a la fiesta de lo que es la Candelaria, pero era la fiesta de la Feria del Café. En aquel entonces se buscaban reinas, reinas de la Feria del Café. La primera reina de la Feria del Café, la señora Elvira Prado Olmos, que fue la primera reina de la Feria del Café. La segunda reina fue Hortensia Prado, como reina de la Feria del Café. Y acá tenemos a muchas gentes quienes, pues, eran las reinas de la Feria del Café. Muchas de estas se fueron perdiendo. Actualmente ya no es la Feria del Café, actualmente es la fiesta de la Candelaria. Se perdió lo que era y lo que fue en un principio. Se fue perdiendo. Cosas que no debemos de olvidar, jóvenes. Hay que rescatar todo esto porque son cosas nuestras que deben de quedar, deben de quedar como una historia. Creo que ya tenemos al siguiente concursante. Vamos a darle paso al primer concursante en el concurso del canto del aguardiente, el cual es Carlos Avendaño, que viene de la localidad de Joya María. Le hacemos la invitación para que pase a la ofrenda y le puedan dar el artículo con el que usted va a poder realizar su canto. Él es Carlos Avendaño, viene de la localidad de Joya María. Les pido brindémosle fuertes aplausos, por favor. Je ni nga kekuino'yanile. Bueno, a la ya le. Sí. Bueno. Ithaya no nanda rukhi ho thi tia thi chali so. Nanda kha bai che. Ina thi na the ka thot an di sti nya i son de. Ko kuajinla sin nga kuachjenná nandá je nandaina, k'e nga je sin ndí sik'en ti chuyale ñá xile chuta chingana. Ko mé xi ma ña. Kui kuachjenñá nt'e nga isin nga kui nichjin, k'e nga je kuachjen xi jin nichjin ñajan nichjin. Ali jñala katachjína kjuandana xi nkia tixtiña isonde. Meni xi ina tjín ina tje katjot'a kui kjuanda xi tsjuano, xi tsjuano ngats'ino. Ina tjín ina tje katjot'are kjuandale xi Ahí, ¿no? Ahí. Ahí. Quizá acá. Ahí, ¿no? Ahí lo. Ahí está. Ahí está. Kichá liko kichá lo ka sí. Te mala kichá liko kichále chikon sí. Ey. Dale. Bueno. Ahí con así. Enda kiskon así. Bueno, ngo, me su manía. Ko ni i kisendani kjuanda xokjini, i kisenda kjuaxkón xokjini. Ko joni xi i kichjani nandá xokji, jo naskána kji, jo naskána ma nga ti chutsenle. Tonga ni i na kji kuendo kjireni. Ko naskána kji, naskána ma ndí tsoti tíko'a tíkojnoni. Ko jela kuenda jinni nandá xokjini. Ko i tinó'yaloni jo sikuani. Menos ka khi ne kjuanda le sti, menos ka kho ne kjuanda le sti, i ti thota de kjuanda le sti, i ti ko tsena kjua tho so khi, i ti ko ana kjuanda le sti, i si to hi le kjua tho so khi. Naska khi, naska ma di to ti ti ko a ne nanda so khi. Ni ya la si ve ho sa si ki ne na a di to ti chi kon, di to ti chi nde a ti ko tse le nanda so khi. Ni ya la si ve ho khi kha ni kha to nya kha to a la da so khi, ka ka me ka si hi ni chen, si te ni chen. To ya hi to ya le ho sa khi kha ve chen, sa le nanda so khi, nya kwe cho he kwe cho a ka, ka va me si te ni chen, si ka ni chen. Ma ka no ma ka ta le mi yo na na chen ni chen. Tsamba di ko re ka ve ya nya so de so khi, he da ti thon ti na ni nanda so khi. Tsana, tsam, tsamba tsa ko re ka ve ya nya so de so khi. He da ti cha ti ve no ni nanda so khi. Te na hi te na a na ni ba ti ko re, nya da ti na, nya ti ko ya ni ba ti ko re ka ve ya nya so de so khi. To ya he thin ga ho ga ha ko ya le tsa ti, ka senda hi go kha, he da ti thon ka ma khe, ka ma che ka ma ta ne nanda so khi. Ni nanda ti vi no ti cha ni nanda so khi. He tso va hi tso va a tsa va tsa ko re phanda si ka so ko na so de so khi. Ni ya la si ve ho khi kha si kha tsa kha. Tjinle kjua nda xukji, ña kama chjen, ña ka tot'a naxi, ña ka tot'a nindu na nda xukji. Nga liji tsa i ke sende kjua nda xukji. Ja je ki ya je ni nga jmia nga ki si chjen, chuta chinga na na nda xukji. Je kjua nda le chita chinga na, i ji ki si ka thi, i ji ki si chjen, je kjua bai tsen xukji. Te ta te jno, je na cha, je na chon di la na nda xukji. Ka ji si ka sen na cha ngi de, je na nda xukji. Ma ka jno ma ka t'a la ni ma na a, ke nga je ba sen la na nda xukji. To li kui ti ve na ña ni nga kja, ña nga kui cha, to je to na si, vi cho sa te ta sa te jna, ni ma na na nda xukji. Ni na nda kjua bai tsen, na nda ti cha ti vi jno, na nda ti kji jno ti kji nga, kju kji nga, je kji nga kja, ka ve cha ni ya na na nda xukji. To kua sa ma la cha ji le je kjua bai tsen na, je li kui ti ve na, ya ni si ti va kua, nga vi cho na ni ya na na nda xukji. Jo va ka na, jo bai tsen na, jo vi cho na ya ti, vi cho ma cho ma ki, jo bai tsen na nga ma na ji na so de xukji. To kua sa sa, ya ni si ki cha kua ña ngo ña, ya si ki cha kua ña ngo skia. I sa ma na nga va ka jno ma ka t'a la ni ma na, nga vi cho si ka ni chjen, si te ni chjen, nga e vi ska ko na a, jo ndi ni ko na a. Je li kui ti sa ne ni na, me si ka sia ni ya na a, to kua tsa le na nda xukji, nga kua ka ma. Jo li kui ti ve ña a, jo ni si kua ndi yo na, ya ni si ka yo kua, i sa tso kjua bai tsen na a. Ya xo ka si, je ni na nda xukji xo ka si, je ni na cha ka vi sa, ka kua ka ma, me so le ya kui thingi le a. To ga le kui tsa le kua tsa to jo, a la ti sia. Jo kji tse no me na kua ti jna i so de. Ma ka no ma ka t'a la ni ma na a, ga kua ma kua fe so de xukji. Jo fi jno fi t'a, je i sen ni chjen na a, i sen ni chjen la na nda xukji, me si si ko na a, so de xukji. Ni na nda kjua bai tsen, na nda kjua tsa kjua, na nda ti cha ti vi jno, na nda xukji. Ni ya la sa ri kui cho la je, ni nga le jo, ko kjua, ni nga la maestro, ni nga la maestra, kuen tso a, na nda xukji. Ni ya la si vi, jo kji kjua bai tsen, ya na nda xukji. Ya si so ko la ya ndia, ya si spi ko tienda, ya si kua sen ko cho tsin le to je sa tse ka tse hin ko cho tsin le, je to jo ska ya la ti si, kui cho ni ya le ja o. Me kua si kji kua tsa kjua, ya la na nda xukji. Ya sa ya ki je, ngo ti sen, ngo ko vista, ngo li na no, ngo li te ni na no, nga kui cho re, ti va li ko re, ngo li to ti na ska na ka kji, je ka si nda je na ma, ti kji ngi li na, je to ti xukji na, ka ta ro ko na nai le, i tso ni to ti xukji. Jo ve na yo ve na ti, je ndi ti xo ti mi le, jo sa na ska na si, jo si ska ngi se ka ta i tso nga, je ndi ti xukji. Kua sa ti si, je ndi tso ti, jo ve na yo ve na kua, me sa na le, si ndai kjua kji ngi le, je ne no vio la je. Ni ña la ki ta nga kua si kjua nda kjua tsa cha ka so ko na so de xukji. Ya ji ti na, ya ji so ko ye je la na nda xukji, o si kua nda ji kua tsa kjua le je, o si nga tho ve la je tso ti xukji. Me na ska tso kjua tsa kjua tsa ke nda la na nda xukji. Kjua ti na chente a chente kua ni tso ti, si tsa ke tse la na nda xukji nga me le kui ndo, je nai le ya. Ti cho li ma, ti cho li pa, ti la ngo i ya i ni, Kata nyuva tso ti so khi, de kha ka chena i tso ti ti so khi. Ña la kha eni si to ka tho ni ma, ña la kha eni si to ka tho ni pa, i sa tso ti si cha le he. Ti hi la gana si nyo si ngi, ti ma ngi la gana hi, ha ho tho ve na tso ti so khi, i sa tso si cha le he. Nga he ti thon, ti ki la ti then he ma le ho ki tso li pa, ho ki tso li ma, i sa tso he ni tso ti so khi. Kwa tso kha ta kwa tsa kha, ya no yo va so khi. O le kha, nga tsaina ma no, nga tsaina ko cha, si ko chen le na nda so khi. Ti cha ta na ta kwa sa ti sa, to he ki tsa, ya i na thi i na then no dis ti so de. Fuertes ovaciones para este Nyoba que el día de hoy tuvo a bien de participar en el canto del aguardiente. Hacemos la invitación a Chajman de Chotse para que baje ante este escenario a presentar su número. Los autores de esta melodía, perdón, son Alfonso Martínez de la Cruz y Cristian Martínez Martínez, provenientes de la localidad de Rancho Nuevo. Asin kuino'yale. Asin kichane nda ngasa. So xi yana kje. Cha xo'o ji nde chitse. Je cha xo'o je. Alisa to sa ji nga k'uasín ya sítsja nga fi. Tonga k'uatis'ín ni jele, ni jeno chamiyo ngats'i mane. Chita tsjakjua xi kitse i. Tonga sak'ua li kui tibiyondane. Je chá xchínga ngasa. Ali tsa to k'ue k'uasíkjane tambo. Nga je tíjnatale s'í. Tjín k'a je xingia. K'uenda sí nda bets'iani. Nga kuan kan jo sá septiembre. Tonga k'uasín bani nga cha fitjingile jñá. K'uenda bani nga síkjane je tambo. Tjín k'a xi k'ue b'éts'ia nga bitjo je s'í naxi i. K'ua 'ñú xkún kis'e je chá xchínga. Je xú chá xchínga ngasa. Xú chá xchínga. Nga je xú nga kui nixain. Nga nicha nixain tingini kuya. Síkjayonda xúle nijña, nijña chitse. Itsanga tse, itsanga chitse. Síkeyo xú nandá, baká xú serale. Nga kuyale je ndí chita xchíngale. Tunga jñána ñá, ali kui tik'uanene. Je kichjajiná. Ali kui tiyaxkúne ko je s'í je. Jo nga kis'ín je chita xchínga. Tunga li tu ndala tjín k'ue nga jñá xi k'uas'ín kuejintakun. Nga chjúbeyane ngayije, ngayije méni xi kis'ín je chita xchínga. Jo s'ín tsakeyondale je s'í je. 'Ñú tingini bate je chikínle. 'Ñú tingini síkeyuni. Síyi'i tsa ndí chingani, tsa ndí xondani, tsa ndí kaloni, ndí najñuni, 'ñú tingini sítsiña, méni nga k'uas'ín koyanile je xi kasen titjuná, je chita xchínganá, yani xi fíkoná, k'ue kui nixain. Ko tjínele ni, chá ndse ngats'í mane xi is'ín tinu'yá k'ua tichutseén. Nga chjúbeyane, chjúbeyane je kjuanchiná je, je kjuanchinále je chita xchínganá, xi k'uas'ín tsakakóná, xi k'uas'ín tichjubetjó, xi k'uas'ín timangítjingiá. Nga kui nixain, kui nu'yáleni je sole, je xi yaná Alfonso de la Cruz ko Cristian de la Cruz Martínez. Tindano chamiyo, ichoga ni shin shoki. Tindano na shinanda. Choba yala ñata te disike. Tina kani mi yona ña shiti sasele disi shoki. Meni rosile, meni rotsole, isana be matso. Tina kani mi yona ña shiti sasele disi shoki. Meni rosile, meni rotsole, isana be matso. Akine rokaba Dios. Ani kwasi chonsini. Kaje jikame. Te jikabindo. Toni chamiyo. Kikua ña ña ña. Kakua kikua shko shitsake na chuta chinga. Aña la magina. Kocho ya pabilla. Yashibe a iseña tina. Yashi majile abo apatile ña tsoba. Yashibe a iseña tina. Yashi majile abo apatile ña tsoba. Tsatsila shoma isen. Tsatsila shona itsi. Atsi kua nio kui tacha ni chasen. Ato kui yo nioña. Tsatsila shoma isen. Tsatsila shona itsi. Atsi kua nio kui tacha ni chasen. Ato kui yo nioña. Chota jeña. Chota kua villaña. Machela le ngasi jete ni kenaña. Sichajtale xi tse sonde, meni ke xi tsakasai. Tunga ñana xi nanda. Sakua baile kua tsa xi kua tsona. Likui mana bicha kaya le yao naña. Kia ti bixka tsaña ti yo. Kia ti choba ti tsaya xi ti ke ke xi khin. Kia ti bixka tsaña ti yo. Kia ti choba ti tsaya xi ti ke ke xi khin. Tsa chama kui kima. Likui kua yango na kue tsaña kabichua. Likui kua xi sia xi ma. Likui kua kui xo xi ma. Chaxko ina kia je ni sina ña. Kui chakaya le yao na mi yo. Kau ndistina na xi nanda. Kui chakaya le yao na mi yo. Kau ndistina na xi nanda. Ninga ti cha ti pane. Ninga ti yo ti bichi. E kua la ti to si ke na xi ta tse ni ke na ña. Ninga ti cha ti pane. Ninga ti yo ti bichi. E kua la ti to si ke na xi ta tse ni ke na ña. Likui cha ele ninga kua tso mi yo na ña. Likui si changia sanga sanga si ke na ni si na ña. Likui cha ele ninga kua tso mi yo na ña. Likui si changia sanga sanga si ke na ni si na ña. Kua ko lenga jama le chama mi na ña. To kui sana mi. To kui sani e. Asi kua ti a xo to eni. Ovi xo na xi nanda. Ner sabe chino chamiyo. Fuertes, fuertes aplausos para este grupo de huehuentones de la comunidad de Rancho Nuevo. Este grupo de huehuentones tiene años que viene a participar, pues nos viene a dar un mensaje. Estos mensajes que nos brindan, pues es que respetemos, respetemos todo el tiempo esta fiesta tan importante. Muchas veces es cuando en casa hay peleas, hay discusiones, pues en vez de esperar a nuestros seres queridos, es cuando, pues, hay conflictos familiares, que eso no debe de ser. Vamos a darle paso a un concursante más para el canto del aguardiente. Anjová Bernardo Carrera Pineda, que viene de la localidad de Santa Lucía. Fuertes ovaciones, por favor, para este participante. De Santa Lucía. Bueno, Nina katichino, ngi chjota xa, kjo tjima nga tio, nga tiyo no ndai, xi kui no xi kui chan, kjosin sa kichu nga najmia, chan xi ato, je ato, je ti kichu ngani chan xi kji ndai, chan tse je xi tijna ndai, kjua tsjua jola ngo, sejna jola kjua tsjua kjua naxu, kjua tsjua kjua xu kao, kuai kuichu nga, ndi xti na, je sitsjua nga, nchoba tsjua kjua. Kjuai kijna nga ngo na kjua tsjua, tsa cho tjin na, kui cho jin nga na, kui cho ai nga na, chjota chinga xkji. Je xi ma le, jai kja kao najmi na, nga kui no, nga kui chan, chon chu wan sa a xkji. Nga kua tso xon na jcha nginde. Tiniki no, tiniki chan xti kjua. Tsa kjua kao, tsa kjuaba tjin le tso. Kui jin kua tso na jcha sa li. He thi hi le. Khu chau kuen to le chon chu wan ga ku. Khu chau kuen to le di na ta ki si, di na ta ki te. Di na ta kha ma, di na ta kha thau, di na ta ki thon do ki thon nya, ki sa te, ki sa tu ta. Sa ya sa la ho ki thon nya ni na ta su ki. Tsa ti kwa na ki se kwa. Ani sa la ngu te la ngu ska ka ma thon nya sa ta. Ka be hu ka be ta la thon nya ti ma sa. Kwa tso na ta su ki. Na ta chi na e na ta ki. Kui na ta chi na e ta ki ni. He ti na le ngu kha wai cha. He ti na le ngu kha thau cha. He ti na le ta ti ma no kha na nya. He se kin cha na mi la. He ba se cuento. He si to to si to mo. Na ta su ki. Ni i sa kwa shi ni ni. I kui cha ho kui cha ta ya di su. Cha e so na ti su na ta si kha ma si kha thau si ni na. Ku ya kau le chuta chinga le ni sti su kha. Ani sa ka ma si ka ma ta le na ta su ki. Ku la ki tse kha so tse kha ye ka se ngi ni to to ko nya. Ni na ta chi ne a na ki tso le na cha ki te. Ni na ta ma chu ya na ta ki ni so te su ki. Cha na ti tso lo tin cha ri kho si kha ta. To nya ka ma cha le se kui ni che. Ni pe ni so ni chon jo wa ka ya ka mi na si ho si a. Cha ya su te hu su te ta ri ki si ki ne. Te sa na o tso sa na cha sa li. Ni ki hi la kha cha kha ma cha kha thau si cha hi si cha ai ne ya ten ki te. Sa ki tso na si ho si a. Ta kui hi la sa ni chu ma cha kha ka ma si kui no kui cha. Ku ra ni na to hi cha ki na si ko si ha. Sa a to sa na ta so ki. Ni Tsi la kha tsa tsi kha li kuse kau nai, ani sa la ka ni ki tsou nai ni, na ska na ki ya ga tan jo he ta ya ha di chi ngua. I sa na tsou wi na ta shu ki. Sa na ki na tsa tsa he na ta shu ki. Ki kha ta wi ya te ni do. Sa kwa ha na tsou wi to ya sa ta. Sa ki na tsou tsou ka ka he ta. Ko ya shu sa na ho sa na ta shu ni do. Kan to ya to ya sa ta. Wa sa na sha ya ni ho shi ya. Sa wa tsou sha na ta ro ki. Na ska na ki ya ya ni ska na tsou. Tsi hi la kha tsa a si ki tsou na. I tsa ki na re ho shi a. Wa sa la ki. Ya sa na ta ha ki este. Tinoyare ni jo nga si yaseko je nanda, meni xi tibile je chamiyo na xi je nchoba xi wa si ya fa. Jo si kisetjeni je chamiyo. Jo si kisetjeni nga tsaketsiani. Meni nga kisejnani je kjuaniska na cha le ixti ndi. Ngu kuini nga ali kui katachangi tsakai, nga li kui katachangi je en na. Jo nga sicha, jo nga sinokjua. Yani nga tjinele nga tjobeya. Kua, ngu nga kuakona tsakai. Tjinele nga tjobeyani je en na. Jo si kichane ngayije. En este concurso, 41 años, es hacer un poco de historia. Cuando dio inicio, fue bajo un objetivo. El objetivo principal es el rescate de nuestras costumbres y tradiciones y nuestra lengua materna. Es uno de los objetivos por el cual se hizo en este municipio el concurso de huehuentones. De ahí, no recuerdo en qué año dimos inicio con el concurso infantil, porque donde tenemos que rescatar es en los niños. Es allí donde se está perdiendo todos los valores, la lengua. Ya no saben los niños del por qué se adorna, del por qué las cosas. Y, pues, tenemos que retomar todo eso. De ahí era necesario también el rescate de cómo los hombres del ombligo, los cha xo'o, bailan con las cosas, bailan y cantan con las cosas que se les da. En este caso, el aguardiente, los chayotitos, que anteriormente eran frutas de temporadas, eran calabazas, chayotes, que es lo que más se da en ese lugar. Y no puede faltar el café. En cualquier lugar, en cualquier espacio donde vayan a visitar, lo primero que les ofrecen es el café, un cafecito. Y, pues, estas cosas son lo que debemos de saber. Debemos de valorar todo, que no se nos olvide de cómo se están haciendo, pues, durante todo este tiempo, qué es lo que ha habido en cada concurso. Vamos a darle paso a otro concursante del canto del aguardiente, quien es Senyobá Cristian Martínez Martínez, que viene de la localidad de Rancho Nuevo, para quien pido igual recibamos con fuertes ovaciones, por favor. Invitamos a Senyobá para que pase a recoger en la ofrenda con qué artículo va a presentar hoy su participación. Ntaro naxti kuala rasi ka tse ni nanda xukhi. Nga to kui xo na thi kui na then si to ho si to taña kua nda kua chine le kua thao kua to cha le ndi sti so nde ka ba sai na nga kui ni chhin. Nga to kui xo na thi kui na then si to ho si to taña nda si nda chhue ya le kua nda kua to cha le si tse so nde ka so ko na nga kui ni chhin. Aña la ma hina, aña la ti hina ho tse khi kua ma ka fi, nga ka fi ki xo ndi na nda xo khi. Ha ma xo ni ndi tsu ti na ta hnio ya la xo ka bi so then nga ka bi tse ngi le kua nda xo khi. Ho la xo thi si ko ndi tsa ko ga ka tso le ndi shin le ti so then na ndi chon he ti nro nga ti xo khi kui na thi kui na then ni na nda ta le nga kua ai ko tse le i sa la ka tso le si tse so nde. Ha ma xo ni ndi sti na ña ho la xo si ti ya le nga thio be tse ngi le ho la xo thio chao tsa ko nga thio be tse ngi le kua nda xo khi. To nga ko ma xo ña xo khi ya a to kui khi a tsi ngo ndi ni ño sti la a tsi ngo ndi chin ti na ya nza a nda sio na tsu na nda xo khi tsa to a si khi tia a tsi kua ni o thi ne le nga ngo ndi chin ki na ya nza ña nga kui ni chhin. Ta nga ho la si kua ña ma xo ni ndi sti na li kui xo tsa ki the ni chhin xo khi li kui xo ti nda ma ni no xo khi he ndi to xo kua e sa ti tso to nga to kua la ti tso cho ta tse xo kua. To cha le tsa to tse ki ki the tsa to tse ki kha ngi le cho ta tse si ngia xo kua nga kui ni chhin. Ho ma xo ña si tse so nde nga kui na thi kui na then ka tsa na kui no kua le si ngia kui no kua le mi yo na nga kui na thi kui na then ka so ko na kua nda xo khi. A tsi kua sin kua chi ko te nga thao cha si ngia thao cha mi yo na nga kua kui na thi kui na then re ni nga to ngo bi xo ni nga to hau bi xo kua ko le nga tsi ndi si ngia si i ti ko tse na nga kui ni chhin. A tsi kua thin a tsi kua ka tso si tse so nde nda kua ti cha ai hi si ya ni ho ni kua a li ma li kua nda ni ki tsin a li ngo tin hi la nga bi ste sin i sa ka tso na si tse so nde nga ka bi thua nga kui ni chhin. A tsi kua tso na si tse so nde nga thin tsi tsa ya si ki tsin na nda xo kha ka stro ña ya ti to ntsin nga khe e ni tsi i ka tso na na cha ngi nde. A kua si ti ba ko ya le chi kon ro ti si tsa ya si ki tsin na nda xo khi i sa ka tso na na cha ngi nde. Me si ma ni a ña ni nga kua ka ma a na kua ni o cho he ndi kua nda le sti. Nga kua thin ni ma le nga kua thin kua nda le nga i na thin ki na then nga ka tso na kua nda xo khi. Nga kua hin thin ko nga kua hin thin kua nda le nga ka tso na kui na thin kui na then ti na e bi ti na ya nzai i sa ka tso na ndi sti so nde. Hi si ya ni ho ni kua a cho he ni a yo he ni a xo bi xo ngi lai i sa ka tso na si tse so nde. Na xo si ta bi chi le ndi sti na nga kui na thi kui na then ka ba sai na kua nda xo khi. Tsa tsi la so ko na xo kha ya la kui ya khi nra nga kui ni si a ña ma hi na ho khi kua ña ho khi kua so ti cha a ña ni si xo khi. Ho to nda le ndi sti so nde nga kui na thi kui na then ka ba sai na kua nda le sti. Tsa te ma tsa ni xi ngo kua tsa. A na ta bichino ya no xti. Fuertes ovaciones, por favor, para este participante que el día de hoy vino a participar en el concurso del canto del aguardiente. Bien, ahora vamos a dar participación al grupo de huehuentones Chajma Yaxin Randaxo de Humberto López Hernández, que viene de la localidad de Liquidámbar, Chilchotla. Fuertes ovaciones para recibir a este grupo de huehuentones. Kuasín kuakóna kjuabisen xi yaná je Humberto López, kjusin kite je cha xo'o ngasa. Kua, kuati je xémiyo kjée nó tjínle nga kuasín fikakó kjuabisenle. K'ua, jo tondani, jo tondani tima, k'uakji jená, k'uakji nixijá. Tonga sa bali kui maná nixijá. Kue nga kanixijá ngo bixone, ali kui tikjuane, to k'uakji, to ali kasasena jo kase. Tonga josiko nga je chita xi beyota yá mixa xi kotsenle. Yá ni xingisa naskatso kjuabisenle. Yá xingisa tse kjuabisen yá. Ngo jé jína xijenle. Kua likui ma nga jená ngatsi mane. Ese amigo Humberto López, pues es un compositor que tiene muchísimo tiempo participando en cada concurso de huehuentones y, pues, ha ganado, ha perdido, sin embargo, siempre es perseverante. No es de las personas que ha dicho: bueno, este año, porque perdí, ya no voy a participar, sino que son personas que les gusta componer y pues cada año nos enseñan nuevas cosas, hay muchísimas cosas ricas en pensamiento que debemos de analizar, debemos de pensar, debemos de rescatar. Y pues, enhorabuena con el amigo Humberto. Jo to ndani chjamiyo, nga kʼoasʼin nga ino ino ngo sítsjakaoná je xi miyoná je. Kui nga kʼoasʼin bitjo je, je sʼuí je. Nda nda ya jotsoni je sʼuí kʼen ile. Kʼoa nga nchja kʼen bixó. Ngo je nde je xi xkón, xi tjío ya tsa nda. Tonga tjínná so xi tso, nga tsa kʼoa ni chajñá, je xi kisentítjonná, ali kui ti maniná chotsenle, ali kui ti maniná mangía xábasen, ali kui ti mangí nangi, o mangíni tsjenile, ya isonʼtsole, je xi kʼoasʼin kisentítjonná. Kʼoa jo to ndanini, nga títsjaná kjoanda xi tse isonʼnde, ngo ingo nó isa tiyo ngáne, nga tichotsenle je kjoaniskánacha je. Así, kuinóʼyaleni so xi aná, je Humberto López. Bueno, ndano ngatsʼio naxinandá, kʼoasʼin ngatindale je ngatsʼi je chjáxa, chjotaxá xi sʼin, chjota ya mixa ngo, Naxi Chjíre nditsa ya nga isi kai se ya, nga isisejna je kjoaniskánacha xki nga isi xkí nó. Tonga to le kjoa nga me to choa kama, ndícha ma xi kabaʼe, li jo isikʼoa ngo, jela ndí xá tsajmi xi sateta ndí xingia nga ichon me choa kamason ñánda ngo. Jela xtíre nga li tsa katachangi kjoabaitsjen xki nga tífi nichjin, katakosen ndí xi ndí, katakosen kjoa xi isa chjobitjengi nga kʼoa tisʼin ata, sítsjoa nga tsjai nichjin, jokji nga koan chókjoa xi jin ngo ai kji, jokji nga tsi kui ti koanni ngo, nga chakuitani nda tsa jin ngo, a la kjini ni tjen. Fetaná je kjoatsjoa xki. Tonga kʼia nga nda tiyoa. Kʼoa nga isʼin tiyochoa ngo. Kjoeni o ile ngo. Nga jomi. Nga isʼin nga tsjai nga xkí nó. Nga to batojani. Nga tsiya to tsjai kjimajin. To xkí nóni nga i ma. Naxki tjechio naxinandá isʼin kichotso ngo. Niʼi síkjane ngoi je ndí kjoabaitsjenná jin. Tsjoasená naxinandá. Nga ngo kjoabaitsjen kisikʼéjnaná chota chínganá. Xi male síkationdaná síkatiotíná. Kjoabaitsjen xi male nga síkichjaná, kʼoa síkinoná. Kʼoa bejnaná ngo kjoatsja, kjoanaxó. Nichjin xi tiyo ñá. Ya xó ngasʼa tsaketsʼiako nga kitechá ma chota chínga. Ndio kjila nda kicho kjoabaitsjenle ke. Tsakʼékjon xóle ngo yátjoa xi tsakʼéʼa ndí kjain. Kisikationda xó ndí najño chále. Xi kiteko xi ñá. Tsakʼékjon xó ngole ngo kjamaya xi kocho xóna kisikʼoa. Tsakationda xó ngo yá tsitin xi tsakinchanio. Nga tsakema nganio nganitjen. Nga tsi xó tsa ngo kʼoa ndia kjoaxkónni xi ñá chota chínganá. Ya xó sonʼchoa kikoyale ñá ndí xikjin, kʼoa ya xó koanxkón ni ñá. Tjinkjon tjinʼta xóle ndí chále nga kichotjengile ya ndí xikjin. Ya xó tsachjoale cho tjebakjon tjebaʼta xóle kjamaya nga kichokakjo ya ndí xikjin. To kisikataʼya nga ya xó ke ni ra ñole ñá. Kjaʼai kjaʼai sa xó koan kʼoa nga je tsakakjan xi ñá. Ko xó koanxkón to ko kikale ñá ndí xikjin. Ali xó ti koan kichja ja én nile je ndí xikjin. Kjaʼai kjaʼai sa xó tso nga je kichja, nga je koan tsakakjan xi ñá. Kjinanda kʼoa xóle yajte ya ndí xti ndí. Katsi koan kuichja ja ai le je ndí naile. Ko xó koanxkón to ko kikata tse chájma ngasʼa kitjo ndí chota chínga. Béʼta be ndio xó chota chínga jan nga je kitjoni ya sonʼchoa kʼen jan. La bendio xo chjota jchínga nga je kitjoni ya son ya kʼen jan. Ali xo tsa yongo jatojin, ndiya basen xo nga jatojin. To ndiya xo kitese ya nga je kitjo xi ña. Jngo xo nanino kaya xi ña, koa jngo xo ndichja kitengi xi ña. Jaʼai sa xo tsondi so xi kise xi ña nga bekanele. Kisʼeya xoni xikja, kisʼeya xoni ninda. Kisʼeya xoni chalandi, kisʼeya xoni nise tonia. Kisʼeya xoni niotse. Saʼnda kisʼeya xo no jngo ndí chjoón xi na tilo choti xo ʼmi tsakʼena kjoatse. Ya xo sʼele je ndí chjota jchínga nga kisitsjoa xi ña. Ya xo kisikjende ñani koan nio le ña, koa ya xo kisikjaya jngo tjo. To jngo tjo xo kisikjaya, ti kitjo xo na jingo kani. Ya xo fe le ña xo ma nga katsakema xi ña. Tonga ma fani ndí chjota jchínganá, nga tsi xo tsa kjoachikonjin, nga tsi xo tsa yongo jatojin nga tsakitjo. Tsakexkón xo le ndí nima nga tsakema nga ñio nga nitjen. Ñaki tsakema isonde xo ndí kʼen chjota jchínganá nixin cha nixin kjoatse. Xi i xi jan xo na tsakexkónle ndí kʼen xi kjin chjota jchínga. Kʼia xo chan kijaoyani ña. Tosa kjoachikon sikʼéna ti tjoaya ya son nchjoa jan, kitso xo xi ña. Tsake tsʼoa tsake nangi xo. Xi je koan, kʼia xo nga jatoya yongo. Tsakincha xo xkole xi ña, tsake tsʼoa xo le ndí Nʼainá nga tsi tsa ya katatsojin xi tjín xi ma nga kue ma kui nixin xo kji. Ali xo kui toxkoa nokjoaya nixin cha nixin kjoatse. Jngo xo ndí chjoón xi i xo koan. Tsakʼani ñoi nari nga je kafaʼe je ndí nima. Bejin i tjioma ndí kʼen xi ngaña, kitso xo xi je. To kjoaska xo koanle ndí xʼinle. Ña katayani nga kjoaʼe isonde ndí kʼen xi ngaña xi je kjioña ya son ya kʼen jan, kitso xo xi je. Tsa kjoaxi nga kjoaʼe, bo ke xi sikʼéna la jngo le lajao, kitso xo xi je. Toxka kjimba xo lajao kisikʼénasonya mixale je. To kjoaska xo koanle, tosa xo to chikin kikʼa nga isin sʼuí kʼen. Tosa xo to jangi jña kikʼame nga isin nichjin. Ya xo kisatekjao je ndí kʼen nʼaile nga je tínchrakao je ndí chikinle. Mo xi mo je xo je ndí kʼen nʼaile. To ya xo tíkʼale lajao nga je tífini. Ñaki tsí xo kjen xo yaole xi je ndí chjota xokji. Kjindiá xo, kjindiá aon kjindiá ba xo, aon xo koanle nga je tsabe je ndí kʼen nʼaile nga to ya tíkʼale lajao nga je tífini. Xi je koan, to ngajao nichjin xo ngisa tsakijna ndí chjota xokji. Kʼen xo nga je. Ya xo kikao ndí sén nichjinle je ndí kʼen nʼaile nga je tsakexkónle je. Kui sikatíoniña ya xi koan xi ma ya son yáte ñani niʼya. Sikatíoñá tsojmi xi ma bichini. Koa sikʼénda jngo chotsinle nandá nga bokile fatijinle je ndí nima tsje nga faʼe isonde xochon. Kui namixkón je xi kueyale ndí xtinañá. Nga xkón xo je nixin xokji. Ali xo ya xi toxka machja. Kuini je xi kueyale je ndí xtinañá. Naxinanda. Tsó kjuabisen xi ana Humberto López. Je xi t'atse jokji kosin chuyale je ndí chjota chinga na xi je kuasin jeya kjiyo, jona tibixó ya nchua k'en nga titsona je ngo ngani ki kjuakixi nga fi, ngani ki kjuakixi nga fi kotsen, juchon isonde je, juchon niyale, juchon naxinandale. Kua ko nga tjíni kjuaxkónle nga kuasin ni ñó nga kit'ani xai. Ko tjínele ni chanse nga chaxkón nga kit'ani xai je s'uí je, je s'uí xi sasa ñó no seya. Pues en esas fiestas creo que lo que es la Sierra Mazateca, la fiesta más grande, no es por el tiempo que es la fiesta, que son 8 días, sino porque se le da mucho más importancia. Ni en Semana Santa, ni en Navidad, creo que se le da tanta importancia como es la fiesta de nuestros difuntos. Y pues es muy bonito saber esto, saber por qué adornamos, por qué ponemos cosas en nuestros altares. Vamos a darle paso a otro participante más para el concurso del aguardiente. Recibamos con fuertes ovaciones a Anjoba Teodoro Martínez Aguilar, de la localidad de Santa María Chilchotla, de este municipio de Santa María Chilchotla, perdón. Teodoro Martínez Aguilar, fuertes ovaciones, por favor. Ora ya, ora ya, ora ya, ti, tu anda ti yo yo. Ano yale, aso ti no yale, aso heta na, si, ni que te rasta ni, homa ni mama. Tinda no ka ti yo ni so. Tinda no ka ti yo. Wa kjina xi kasakoma. Kji xi katsana je ndí tsoti ji, je ndí nana ji, nga tíkoya kue kji chio ndí ngata. Pues que pan don ra le. Ku kixiya ngo na no. Jo sin mani ko nganda kjua, jo kji kjua baitsen. Kji ko kia nga kui ni ko. Kua, kua xi ko no, y no ro tijina tijina. Je nga mi kui ma basenle, ai tsa maya. Kua na ya ndia, ya es que ndia. Tíya ngo no, y ina tjin, ina tjen, ndí kjuama, ndí kjuatjao, xi katsana, ndí xti xukjua. Ani sala tí nandá nga le, kua la títso nga ju cho kjua, nga nchoba xukji, kua na tjao la nga le, je ni nandá xukji, títso la nga, nga tíkoya na nichjin xukji. Nga je na nandá xukji, xi ñó sa basje, tsa s'uí, tsa jme xi kasakona xi isonde xukji. Tsa k'ia tsa ngu kjuaba kjua ndasin, tsa jme ni xi kasakona, nga je na tijna titjon nandá xukji. Nga je ni nandá xukji, ali kui tuxkia tu ma nikao jo ndí xti sonde. Ko kjua betsen ni kua tsa k'ia nga kui kuasen ngo chutsin nga le je ni nandá xukji. Tsa k'ia nga tsikuana si kua je ni nandá xukji. Ku ya je nga sona tsa tjen ya ndia ku ni kui la ya ña kjua'a ga na xi nchajun xi ngui. Ka je na nandá xukji xi ñó sa basje tsa s'uí tsa jme xi kama nichjin xukji. Kua xi jo níxti ali tuxkia nikao ñó nandá xukji tsa k'ia tsa mba no tsa jñani. Ngajin nga sa ko tjo tsa jñani kuitjo nga jo nichjin xukji. Nga je na nandá xukji tijna titjon tsa mba tsa kore kasakona sonde xukji. Je ni nandá xukji. Nga je sa xi ñó basje s'uí nga kui nga kua tjí tijna chutsín chutsín tijna fate fate ni nichjin xukji. Kua la kuitso ba na tsa miyo skajña nichjin xukji. A i li titjo mai la li kua ba ti i tso ba. Yo i li kuasen la ko ga le titso la nga na nichjin xukji. Nga je na ni kui tiyana kui choya a tsa kui kuasenle nandá xukji. Ni kui la tiyana kui choya, ni kui la ti beya ni kjua'a na ya, ni kuachon kijna na. Xi la nga nga skusa ngia xkuan. Ngi tsa kia nga jña ki kjuatia je chjoa le nandá xukji. Ni nandá fate, ni nandá kiti, ni nandá skaya, ni nandá tíchjana, mi nandá xukji. Ni nandá tibitjo t'a naxi, ni nandá tibitjo t'a lajao, mi je ni nandá xukji. Je ni nandá xukji xi male. Chi kayana tsa k'ia nga ajo at'ayana tsa kuino jo ngo na je yaona kuino fa nindana kuinoya ndsoa tsa k'ia nga kjine ndsoa, kui nandá xukji xi kuanle kuasenkaona ndí xti isonde. Nga ñó xki nandá xukji, xki ni nandá xukji, nga k'ia nga kuakji, nga k'ia nga je kasetia je ni chale je ni nandá xukji. Ma kua tso nandá xukji. Ngo i la kjoa chjina tsa i kotejna, ibi kotejna ya ndasa otjo. Jo bixó a. Kuatejna ya, a sekao sa ingua. Ngo je o kisetia ni. Kui la nga a sikatso. To kua la kji fako najmi nga no ndí xti sonde kua. Tofi tofi sikua tsa kia je ni nandá xukji ni. Sako ngu ngana nichjin xukji kua. Ali tuxkia niko yo kua. Tse kjua betsen. Machjenle kia tsa kia nga kui kuasenle. Ko to a la kji fako najmi ngua no. Fuertes ovaciones para este concursante, Teodoro Martínez Aguilar. Vamos a darle paso a otro concursante más, Constantino Martínez García, de la localidad de San José Lindavista. Constantino Martínez García, de la localidad de San José Lindavista. Kuas'ín tíbakóna je kjuabisenle je cha miyona jo nga s'ín teko je ngo ndi nanda kante, ndi nanda niji, ndi ndachan, meni xi tib'ile nga kuas'ín kataseko, tjin sa cha miyona xi tsole, sikejna le mixa. Tonga jela nga ngo nga tjin kjuabitsjen, kui i naxinandana ngo nga 'ba s'in kis'et'ani nga tjin kjuabitsjen, tjin en nga jo nga s'in bitjole en je chjitana nga seko ngayije tsujmi xkjuan. K'uasin kuinoyaleni je xe miyona je kjuabitsjen le. Ngui xu natjin, i natjen ndi nanda, tikajndo, tikania, tikanchi, tikanga, tinakoya ko nga ndi xti nde nangui nga son nga isen kafe e sixat'a ya sonde xokji. A nga tso la nga kjua ko tsa mela xi mena nchuba ndi xo a xo kjua ko to kjui la nga s'ui nga nitsin nga le ji. Ka s'ui le chuta jchinga na nga isen kafe e sixat'a ña xi jao xi an. A ma xo nina ndi xti xo kjuan. A ya la xi bena jo kji xo kjua ña xo kjuama. Nda ni nda s'eya le kabitjena ndi xti sonde kasoko le kjuatjao xokji. Nga bajin la kjina ndi xti sonde katjen jio katjen tjen la, tjen xa, tjen yafi la, nga tjen tsi, tjen ntjao la tsoba ni ndi xti sonde. Nga bajin la kjina xi te la xi ntsja la xi te la xi ntre tisiko kicha ndo kicha ba katema ni oso. Ndi xti xokji nga kafe sixani nga kui nichjin. Ja ma la xokji nde tso xti sonde tsa na je nga xi te nga xi ntjao tibitsangi le. Nde tsa kicha nda cha le nga je tis'eya niño chi, tis'eya niño che na ndi xti sonde. Ka kia kama kasokoni nanda xokji, kjuatjao xokji. Kato tsajin la kjua, kato tsejin la kjua, nchuba ntse xi ka tsa kia nga ya chajin kacha'a le. Je kjuatjao xokji. Ngats'i xo na kuan nga chine te cha ya kjuanda xokji. I na katsona najchan nginde kanchroba mi je ña nindo chikjao, nindo xoba. A li ya to mi nia to mi mai, ni ya to mi si to mi mai ya xoba le xti. Nga tsa mai i seya se tjo se kicha se ni nde kasikole xi jo xi an. I katsona najchan nginde kandoba mi kjin ya nindo chikjon. Nga kui la xa nga xon nga lista nga en nga ta kasikana xi jo xi kji nga 'ba sin kuachikonson, kuachikont'ani nanda xokji. I katsoni najchan nginde. Tsa xo 'ba sen nga to cha nga sikoña nanda xokji, a li toxka ni ko ño je s'ui xokji. I katsoni xi jo xi je. Kama xo nina ndi xti xokji nga bajin la kji nga tjen ya, tjen t'a la tindo, tjen jo, tjen t'a la tsa ya tsa lajo kabingi kabet'a tsa barri le ndi xti xokji nga tsobani sonde xochon. Nga kia la kamani nga i natjin, i natjen kasokole ndi xti sonde nanda xokji. A li ya la xi bena jo sikona nanda xokji tsa kia nga toxka sikoña sonde xochon. Je xo nanda xokji xi sikatjen, xi sikatjenngana. To ya la ya ya sikando, sitondo, sitoniana nanda xokji. Nga kuijo la, kuit'a la ya tsa lajo ni nanda xokji. Ni kui jin la bena jo sin nanda xokji. Jo la tso la kjuan ndi xti sonde tsa to kia toxka sikoña nanda xokji. A ma xo nina ndi xti xo kjuan ngats'i la kui xa tiotsjani nanda xokji kia toxka sikoña sin. Isen kafe nixat'a ña sonde xochon. Tsa xo 'ba sen tofi tofi tiko nanda xokji, nchuba ntse xi ka. Katama xo no kjuanda, katama xo no, ndi no yao, i katsoni najchan nginde, ndi toxka nikao yo, nchuba ntse xi ka. Tsa kia nga i natjin, i natjen sokona nanda xokji. I nda nga nangi xo katabitjo ndi s'ui le chuta jchinga na, i katsoni najchan nginde. Tsa tofi tofi katabitjo s'ui le chuta jchinga na. A li ya to s'ui to ma xti sonde, a li ya to tso to ma xikjin, li ya bet'a le xikjin. I katsoni najchan nginde. K'ua tso nga xon nga lista kasikana xi jo xi an. A li tsa to kui la ni nga toxka sikoña nanda xokji nga katsjuana xti sonde. Ngats'i la a tjin kon xti sonde nga natjin natjen ndi nanda katsjuana xi jo xi je. A li tsa je la nga ya kuixkajin kuixka'a ña sonde xokji. Li ya tsa je nga ki kuixkajin kuixka'a ya ndi s'ui le chuta jchinga na xi kui nichjin. Tsa i nda nangi katabitjo s'ui le chuta jchinga na ña nga li tsa kui xi mele chuta jchinga na kia i ka si to kuan ña sonde xochon. Je xo ndi chuta jchinga na kjuatsjua kjuana xo xi mele, je kjuatsjua kjuanda xo xi mele, je katasejnale ndi xti sonde. I katsoni najchan nginde. K'ua tso, k'ua tsona en, k'ua tsona lista nga xon kasikana najchan nginde. Ngo kuajin ti katasen, kasatexoma, kasatesasele nchuba ntse xi ka, nga je xi kanchrua. Nga kui xa ni nga ya kanchruani sanda je nga tsi tsa toxka sika nanda xokji. Tofi tofi sikua nanda xokji ni nchuba ntse xi ka. A li to nia to ma ño, ni ya to nia to ma ya, ni ya ndi xti na, ya xoba ndi xti na. Tsjana skana tsa katama. I katsoni najchan nginde. Kingo a se no ndi xti sonde. A li to kjua i mano jon jo to en xi kjuakono nd'e xi kui nichjin. Tofi tofi xo naska xo naska ya sonde xochon. Tintje xo jon xi kjuan xi ma. Naska xo naska ya sonde xokji. Tintasen tantje xo ngo ndi chjin, ngo ndi ya najcha, ngo ndi ya ndajai. Kui xo xi kuajcha xi kuangini le ndi xti nojon nichjin xi tinchrua. I katsoni najchan nginde. Ni ya la xi kuese le tsojmi ntje nojon. Kuachikonson, kuachikont'a ñajon ngats'io ndi xti sonde. Tsa ya la cho ma kina, tsa ya la cho xi kina nginde, ni nga jo ni nga jan la ma niño. A xi beña jo sikua. Nga kuatat'a ni ña nindo chikjon. Nga kui xo xa kijna cadena xi kina nginde. Nga ya kuet'a ni ña xi jo xi an. Je cho xi sijti nojon, xi cho batekja bateño le tsojmi ntje nojon. Kuajcha kuangi nojon. Sonde xokji je tsojmi ntje nojon. Nga kui xi kuajcha xi kuangino. Ndi chjon, ndi chuta nojon, ndi xti nojon. K'ua sa tso kjuabitsjen xi kasikanajon najchan nginde ni xi kui nichjin, to k'ua tso kjuabitsjen xi tsikijnana xi kui nichjin. A me xi ma nia ne xti ti kai le tsa kai tsa chuba najmi la se tu i la se nasen. I katsoni nchuba xokjan. Fuertes ovaciones para este Nyoba que hizo su participación el día de hoy. Vamos a pasar con el último participante, el último grupo de huehuentones. Chasma Victoriano, de Santa Herminia. El autor es Horacio Victoriano Ortega. Es el último grupo a participar en el concurso de huehuentones número 41. Recibámoslos con fuertes ovaciones, por favor. Jesús kuino'yale, me k'uakji kjuañe'e ja to jini chuta xchingana. Tso Jesús xi yana je chamiyo je. K'uasin kuino'yale, chansengo tojo tibixo. Je 41 nu nga isin sejna je kjuaniskana cha je, i naxinandana Ndaxo, ko jo to ndani. Matsjana, matsjana nga je chamiyona xi xin ji'ndele, xi xin naxinanda, ya kjobeya ingo kani, je xi chaxo'o, je chaxo'o. Je joni xi kisoin ngo ka. Je k'uakji ma tsa ji'nde nchua tsole chuta ya Tenango, ya ji'nde Tejo, ya San Mateo. Je joni xi titjobeya ingo kani. K'uali tsa to ya jini. Je yabako je chamiyona xi kitse ya jenda. Je chaxo'o, je kicho ya nda naxinanda je ja, ñani nga te xingia, ñani nga k'uati sikejna kjuatsja, nga likui katachangi jin je kjuabitsjena, joni xi tifini, jo to ndani, jo to ndani nga sakesen je to choje. Jo to ndani nga k'uakji ma, nga sakjin sakjin tifi, ko matsjana nga k'uasin yabako je kjuabisen je, je chutana xi xin tjiyo, to nga k'uati katabe, ña saketsiani, ña kini, ña kisetje je to choje. Pues es un enorme gusto saber que 41 años llevamos a hacer el concurso de huehuentones en Santa María Chilchotla y también nos da gusto que esto se haya esparcido por otros municipios hermanos, como es el municipio de San José Tenango, Huautla de Jiménez, San Miguel Huautepec, en otras partes más como San Mateo, que también ya han retomado esto, y da gusto, porque no solamente lo hacen en la Mazateca, sino donde hay un mazateco, ha llevado las costumbres y tradiciones de nuestra tierra, como es el caso de la ciudad de Tehuacán, Puebla, ya lo hacen, en la Ciudad de México también lo están realizando. Lo que sí no es válido es que se revuelva con otras costumbres, como es el Halloween, que no es nuestro, eso que ponen las calabazas hechas así, pues una calavera, pues eso ya no es nuestro. Lo que sí deberíamos de rescatar y poner es como, pues, un huehuentón, como se hace en diciembre, el viejo que luego ponen, eso sí se debería de poner porque es algo nuestro, lo que es esa vestimenta y lo que es la máscara. Así es que, pues da gusto que esta semilla que se sembró en Santa María Chilchotla, pues ya se fue. Ya también lo han hecho en la ciudad de Oaxaca, los huehuentones han ido a participar y pues qué bueno, qué bueno que pues en la Guelaguetza haya un espacio para los huehuentones. Ya lo han hecho. Esta vez, creo que hace un año, les tocó a los amigos de la zona baja ir a representar. Pues eso es algo sano, que nos tomen en cuenta todos los que somos mazateco, pero también se debería de tomar en cuenta de dónde surgió o cómo fue que se volvió a retomar, o sea, lo que son los huehuentones en sí, y pues a veces decir 41 años, pues es muy fácil, es rápido, pero son 41 años que pues es mucho tiempo para nosotros, y en Santa María Chilchotla existen grupos de huehuentones que no solamente llevan 50 años, como es los huehuentones de don Antonio del Llano. Eso lo hizo su papá, lo hizo su hermano y actualmente Antonio. Los Carreños, que también son huehuentones viejos, que pues conocimos algunos al finado Aurelio Carreño, de ahí pues le pasó a su hijo Toribio Carreño y finalmente pues los Carreños, los jóvenes, pues ahí siguen esa tradición y pues eso es lo bonito que tenemos en Santa María Chilchotla. También algo que tenemos es que no se ha vuelto una comparsa como lo están haciendo en otras partes. Todavía acá los huehuentones no gritan, pues no hacen otros tipos de movimiento como lo están haciendo nuestros jóvenes actuales, y que sí le debemos enseñar que no suceda eso en Santa María Chilchotla, sino que debe de permanecer lo lo que es puro, lo que es nuestro. Pues vamos a escuchar a esos amigos, Los Victorianos de Santa Herminia Chilchotla. Bueno, ndana ngatsi'o naxinanda. Je kjuaxkon xi kichalijin nda je ni. Me k'uakji kjuañi jatojinni chota jchinga. Ñu nikjin skoya chi, xi kisikjesko chota jchingana ña ngasa. Je kui noyale. Me kwa khi khwa ñe ha to hine chota chinga na nyanga sa. Nga tsui tsa sha, nga tsui tsa to inde sho cho. Kya nga ngo ta hño nga bisi tjen cho ta chinga bisi khane ke chale nai na. He ro shi fiska ro mi shi ya si kinda ya yongo. Ho ro ka si khane ke chale nai na nga che ba hao nga ngi sho ko nga ta hño. Kya cho bi so the cho ta chinga ba he di tsin e le nya. Kwa bin ja chi ba le nai na. Ngo sho di cho ta tse shi to khwa sho ma le he ga kwi ni chi. Me ni sho si le cho ta sho khwa ga ska la le i sho tso le di cho le he. Nga nyo sho nga ma le he nga kwi ni chi. Ya sho si ki tse he cho ta shi ya si ki nda ya yongo. Ho se nya nga tsi na sha nga tsi na to i sho tso le di cho le he. To sa hi kwi cho hi ma kwi cho hi mi yo si ki na hi ni sha li hi. I sho tso le di cho le he. Kia xo kji ndí chota xokjuan. Kisikane xo ndiyá kicha le naina. Sakixkoya xo naxinanda chota xokjuan. Kuaxkoya xo chota chinga. Sajoya xo ni, jo seña katsina xa, katsina to inde najña. Jo bi xo tsa tosa ndiyá nangitse tsian ni xa, i xo kitso le ndí xikjin. Kuan nga tsi xi kuan ngo so tsakaya ta xo. Ko bi xo tsa tosa ndiyá nangitse tsian ni xa, i xo tso le ndí xikjin. Kia xo kitocha je chota tse nitsejin la kia. Nga kai na kasikijna je ndí xti na ko ndí chjoon na. Katafa kjuañi tonga nitsejin la kia, i xo kitso chota xokji. Kua xo ti kia tjato xo chota ngixo. Jo tsixkon so sin beta beño. Kua xo ti ya kisixa ndiyá nangitse. Ña chota xokjuan nga kui nichjin. Kia nga je kuanchon ni, kisite xo le ño chota chinga. Ma xo kjuan nga kisixa ndiyá nangitse. Xi kiko xo ka nijña ndiyá chi le jña. Ma xo kjuan chota xokjuan. Kuan nga je kicho ndiyá nangitse. Jo tsixkon so sin chota ngixo nga matsen. Nga xa xo matjin le jña chota xokjuan. Kia xo kitjo chota titjon xi tse xo je xa. Ali kuajin ño nga tjin le xa nga tsi xi i kjuaai, i xo kitso chota titjon. Tsjua xo ni kisele jña chota chinga xokjuan. Sixkon xo kisin nga kisixa. Xi bicha xo ni niji, xi bate xo ni tocha. Ko beta beño nga kisixa. Nga ño tsjua tjinle chota xokjuan. Kua je ni chota tse xi tsi ki nga kui nichjin. To ma xo kji nga tsinle ton, nga tsinle xa, to tibi ni je. I pa, bojo najin, i xo tso le ndí xti le je. Ña kito kua xo kuan le nga tsabe. To tsin kuan jme xi kuachon, to tsin kuan jme xi kuama, jme ni xi tsabe. Kjina ño ño, kjina jma jma, tjojma roba mijin, ya ndiyá naxi ni ji. Ma xo sin ndí chjoon le ko ndí xti le je. To kajen, to kakja xo nga kitsokjon le je tjojma xi jaai nga kui nichjin. Ma xo kjuan tsakatio xkon ndí chota xokjuan. Kua je ndí chota tse, nditse xo tsexkon je tjojma. Nijme la xi siko na, nijme la xi kuan na, i xo tso je chota xokji. Ña kito kjua xo kuan le je nga kui nichjin. Xi je kuan, to sa kai, to sa kai xo ma chota xokji. Kitinga xo. Xi je ma, to sa kai, to sa kai xo sin chota xokji. Jo siko nai no xti nga ikama kali tse ngo nchre, i xo tso le ndí chjoon le je. Jo bi je fika ndí chjoon le ko ndí xti le, nga tsi tibe ni jo siko nai le je. Kia xo kitoka je ndí chjoon le. Ya xo kikon je chota chjine. Xi kicho, i kama xi na, a jo kuan siko, i xo kitso le. Jo tsixkon sasen chota chjine, nga jaka nicha sen, jaka ndí chrjo jngo tsja, kiskejon xo ni kje le je chota xokji. Xi je kuan, kia xo jaka jngo ko xonda jma je chota chjine. Je xonda xokji xi kuanda ni, ya tikeson liji, kua tinojoin, tinotai ndí ni le je, i xo taki le ndí chjoon xokji. Xi je koan, kitoka xó ni ya ni'ya-le ndí chjoón xokji. Nga je kicho, nga je xó 'ñó tím'e ndí x'in-le je. Ya chrójoaka je xó ndajmá xi tsaki-le. Kisik'ensón xó-le ndí x'in-le je. Kitsojon kitsota xó ndí ni-le je ndí x'in-le je. Méni xi kuanda-ni chota xokji. Tosa to k'en. Ma xó s'ín ndí xti-le je, nga je kicha chita xokji. K'ua jña xi ya tjío sixá ya ndiya nangi tsje. 'Ñó xó tsjua tjín-le nga je kuachjí-le jñá. Jo béjta bé 'ñó chota xokjuan, nga 'ñó xó tsjua tjín-le nga je kuachjí-le jñá. Xi tsak'a xó ni nijin, xi tsak'a xó ni toloxa, xi tsak'a xó ni to ixi. Jo tsixkon sa s'ín tjío kjine to ixi, nga nchanrua mijin ya ndiyá nangi tsje. 'Ñó xó tsjua tjín-le je ndí yáchjín-le jñá nga ya ko ña. Tjío benda xó ndí chijasan, tjío benda xó ndí ne 'ñó san. Nga 'ñó xó tsjua tjín-le jñá nga tjío ko ña. Xi je kicho chota xokjuan, jo tsixkon sa s'ín tsobakjá tsobajon ndí yáchjín-le jñá. Nga 'ñó xó tsjua tjín-le nga je ja'ai-ni jñá chota xokjuan. Xi je koan, kisiya xó-le ndí chijasan. A to i na kis'ín chota xokjuan nga tsaki. Xi je koan, to i xó koan, tsatse-le nindo chota xokjuan. Kitjo katse xó, ya tsatsota ya nangi. To tsín xó tíbe-ni jo siko ndí yáchjín-le jñá, nga je jatse chota xokjuan. K'ia xi je koan, ya xó kikon india chota chjine ndí yáchjín xokjuan. Xi je kicho, jo tsixkon sa s'ín chota chjine nga tsakénda, kiskotason chota xokjuan. K'ia xó kitso-le: I kama ndí x'in-najin, jó kuan siko, i xó kitso yáchjín xokjuan. K'ia xó tso chota chjine: Kuanda-le ndí x'in-nojo, tonga jña to kachjíya chjítao, k'ua s'ín kuanda-le ndí x'in-nojo. Xi je koan, ya xó ki india ni'ya ndí yáchjín xokjuan. Xi je kicho, k'ia xó tso-le ndí xikjín: Kuanda-le ndí x'in-ná jñá, tonga jñá to xó kachíya chíta. Tinchaxion ndí ixti, tinchabakjao ndí ixti, i xó tso-le ndí xikjín. Xi je koan, k'ia xó kiskíya kiskíta je ndí x'in-le yáchjín xokjuan. Méni k'ua kis'in-ni, jñá to xó k'a kiskíya kiskíta ndí x'in-le jñá je chota xokjuan. K'ua xó s'ín kuanda-ni jñá nga kui nichjin. Nga kui la kuanda-ni chota xokjuan, nga én-le naina kuakjai-le jñá. To i la tsó kjuaxkón xi kicha-lejin naxinandá. Nga 'ñó tse kjuañi kjuaxkón jatojin chota xchinga-ná jñá. Ingo la sitsiya-le ndsa je cháxo'ó je. Nga tsjana, nga tsimane, nga s'í tiyo, nga s'í tinotse i naxinandá-ná i Ndáxó. Jó to nda-ni, nichja miyo, nga isen nikísen, je s'í je. Jó to nda-ni ngo, je-ná kuatjibixó nganda je nitjen je nga k'uas'ín kuitjo je cháxo'ó, nga kuik'áni ján, jisonch'á ján, k'ua nga k'uas'ín kuitjo, nga k'uas'ín kue ma ngo 'ñó la nda, nga ngasi nga nda katabitjo, nga ali kui jme kjuañi xi katas'e, nga to nch'án katabitjo koni nga inó, inó nga tichuyá-le je 'yá-ni xi k'uas'ín kisentitjo-ná, k'ua ngo nga chuba nandá. Ndí nandá kante chjobe chuba sa kuasiko, méni nga ali jme xi s'e-ni i naxinandá-ná, nga tofi to nch'án sa katabitjo je ndí s'í-le ndí chita xchínga-ná. Pues estamos comentando que es en esta noche, 27 de octubre, los huehuentones estarán saliendo de cada uno de los panteones de este municipio y es donde, pues, los espíritus se estarán encarnando de ellos. Hay todavía participación, para que ustedes sepan que todavía no, pues los que gusten irse, pero todavía tenemos participación de los que van a bailar con el aguardiente. Los invitamos para que se queden mientras y vamos a ver, pues, quiénes van a ser los ganadores de este concurso. Ya va a estar muy reñido, va a estar muy reñido, ya que, pues, todos los grupos traen, pues, mucho mensaje. y, pues, vamos a estar esperando. Vamos a darle paso al último concursante del canto del aguardiente. Es el joven Magdaleno Rodríguez Juárez, que viene de la localidad de Villa de Flores. Recibámoslo con fuertes ovaciones, por favor, que es el último participante del canto del aguardiente. Y con ello vamos a darle un espacio al jurado calificador para que haga remembranza de todo lo que estuvieron viendo en cada participación, sumen puntos y, pues, al final nos den su veredicto final de quién resulta ganador de este concurso. Está don Alberto igual. Nda no ndíxte. Kab tsín xi ti yo i, nto, jé la ki ni ndíxte na. I la kuaxí na thí na tjen kuaxí ya no. Ka tse, ti na nda ru ki. Ka tse, i na thí na tjen kuaxí na. Tho ko ya ka ve na. Xi a ndí ti. Ka xí wa ta ru ki he. He ni cha se le. I kuaxí na ti na ya lo. Ka to i ka so ko na chu tsi ma tse ya. Nga do i ka so ko na chu tsi nga khi su nga khi chua. I ka so ko na chu tsi ma tse ya. Te bi ni sti na na ngi so nde. Nga tsi nga tsa a tsa kwa ta tsa kwa au na na nda su khi. Tsa ka su ski ne su te cha kwa thau le sti. Tsa ka su ski ne su te cha kwa nda le sti. Ni ka la ki tso na na cha ngi nde. Tsa a ski ne ho ski ne ta le ji sti su kwa. Nga thi ne la le ti thon kwa chi ko ta i na nda su khi. Ka ti thon la le, kua chi ko ta se tse ngi le, nga ka ta chan di na nda su khi. I ka si tong na na nda su khi. Ma le bi nda hi ngu kua, ma le bi nda hi ngu kua nda, na nda su khi. Ni ka ta tsu ti ka ba ngia ya so nde su chon. He tsu wa ti thon na nda su khi. He tsu wa ka na na nda su khi. Ni ka ka ndi si ngia ka cha kua ya so nde su chon. Ka te he tsu wa hi tsu wa a na nda su khi. He tsu wa ti thon na nda su khi. Ya nga kua wa ka so ko na so nde su chon. Ya nga kua wa ka so ko na so nde su khi. Ka tsi hi tsa kua sa ski ne su te cha ya kua tho kua nda. Ka tsi hi tsa kua sa ski ne su te cha ya kua tho le sti. Na ngi su chon, na ngi so nde. A le na thi kua ka se no ndi sti su khon. A li ma no kua sko to choi ve no. Chi ne yo na nda su khi. A li ma hi no kua sko. Tu ni ka bi lo si ngyo. Nga tsa no ndi sti so nde. Nya kui cho ni sa tao. Na ngi su khi. Nya kui cho ni sa tao. Sa ni the. Sa kua son. Nga he nga ti na ti ko ya ko ndi sti na a. To hña sa nda ni pi cho ni se so khi. Ta kya nga ti pa na si kwa ya na nda so khi. Ma le si ka the na, ma le si ka the ni he na nda si, ma le si ka na ta na na si, na nda so khi. Nda ti kai chon ndi sti so nde. Tsa kya ka ma tao ndi sti so nde. Kya nga ka si kwa ya na nda su khi. Si ko kho ve tsen. Ya si ka the na ya. Ya si ka the ndi ho na ya. Tsa kya ka ma na ni kwa ya na nda su khi. Tu nda sa khi ga ni kha se se. Ni ya si me kha thi. Kwa na ka ma na ka ya ya na nda su khi. Ya kya ka chin ka ka chin cha ka ni kwa ya na nda su khi. He kho ve tsen na su ka si kau na, khu kho na ska kho na khi, ya nga sia che ni na nda su khi, ti na tse tse, ti na kua kua, ti na ya ndi cho tsin su khi, ndi cho tsin ma tsen ya. Ya tsi a ti he no kua nda, ndi nyu wa si i ti yo i, khu thi ma yo ho, ti tho ti chi ko tong ni na nda su khi, ti tho che ko na hyo, ya kui cho, so nde su cho, so nde su khi. Ye he ta na, ka ve tsa na nda re di, a la she na na, si, si khi na. A la she tse no, tse ni cha se le. Chi ni cha chua le na. Ni cha le se ta le li. Ti ba se na the na, the a se na, na the a se na, di sti. Ti no ya. I ka so ko ni cha se hyo se ni di. I ka so ko na ni cha chua se hyo se hyo ma. Ya hya sa nda. Ma le bixkun le na tse, ma le bixkun le chisto, ma le bixkun le chio se ba tio ngi hia, he ni ni cha chua su khi, to hia sa nda ni, se hyo se tsu ba si to, na tse chisto, ta ska ni ka phi ngi le ni di le ni cha chua su khi, ni cha se su khi. Wa khuati khi ni cha se su khi tsu ba he tsu ba kha, tsa kya nga me si ka ma so nde su chon. Wa khuati ya the ngi le, he ni na nda le he. Ya tsu ba ti thon le ni na nda he, tsu ba thi ngi he ni ni cha chua su khi, ni cha se su khi. Ya tsi cha kwa lo ska cho ta si kwa ya na ni ni cha se su khi. Ti thon la kwa chi ko ta. Tib thooj tas, tib thooj tas kuaib ntaus, ñan ni kuib tsoom, nib ncuab ntse, nti tus nib kab vij los nti sib nkiav, nkag kuib tsoom nib sav tau, nti sib tib xav nkauj thob, nti tus nib kab vij los sib nkiav, tib thooj tes tsis kab tau, me sib kab no sib hej no, a khuam ntag sib ab ntsuab, khuab khuab nti tus sib kab kab no xoom nteb suav khi, khuab khuab nti tus sib txhob no nti sib tib na a, ñan ni kab nti ni sav tau, xoom nteb suav coo, xoom nteb suav khi. Tus ib kab txuj khuam ve txheeb le nib tub chaw theb, nib tsa ruab suav khi. Kaum tib tsoom txib mas txeem yab suav khi, kaum tib nas ntab sib khib ya le ntxuj txib suav khi, xoom nteb suav coo, xoom nteb suav khi. Ib tes zaj nab no tes koj txuj na koj txheeb le koj nub yaj txuj na. Fuertes ovaciones para este último participante. Y de esta manera hemos culminado la participación de todos los